Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькун коньдэтлэн висъян люкетэз ог 6 миллиард манетлы йылӥз. Бюджетэ таӵе воштонъёс пыртон сярысь кат юнматэмын туннэ Кун Кенешлэн сессияз. Кытысь но кытчы коньдонэз кутыны чакламын. Грах ёросысь Пуклё школаысь пиналъёс арлы быдэ сӥзьыл огназы улӥсь пересьёс доры юрттӥськыны вуыло. Бакчазэс гудо, ӵужисько, кыед пазяло, уж пиналъёсты уг кышкаты. «Ветхое жильё» программа азьланьтӥське. Дэбес черкогуртысь Литовской урамысь трос квартирая юртын улӥсьёс улон интыен герӟаськем сюлмаськонзэс быдэстыны уг быгато. Малы? Элькун коньдэтлэн висъян люкетэз ог 6 миллиард манетлы йылӥз. Бюджетэ таӵе воштонъёс пыртон сярысь кат юнматэмын туннэ Кун Кенешлэн сессияз. Кытысь но кытчы коньдон кутонэз чаклазы депутатъёс. Светлана Пикулевалэн ивортоназ. Бадӟым люкетэз уксё вуиз федерал бюджетысь. Шаермылэн кулэяськонъёсызлы отысь ог 5 миллиард манет кредит висъязы. Пунэмен 7 миллиард манетлэсь ятыр уксё сётэмын на коммерци кредитъёсты ворсаны. Озьы 15 процент интые табере 0,1 процент гинэ тыроно луоз. Зэм, выль пунэмъёстэк но уг луы. 1 миллиард манет кредит басьтыны чаклало лэсьтӥськон удысысь пунэмъёсты ворсан понна. Кулэ, конечно, юрттыны, 20 процентлы ичигес объёмъёс луизы строительствоын, и долгъёс кылдэмын, кудъёсыз 2013-тӥ аре, 2014-тӥ аре тыремын ӧвӧл, и соин ик со долгъёсты чакласьком, что ваньзэ сое тыромы, и луоз возможность азьланяз ужаны строительный комплекслы. Юнматэм воштонъёсты лыдэ басьтыса, Удмуртилэн туэлы коньдэтэзлэн табыш люкетэз 54 миллиард манет котыр луиз. Уже кутон люкет 62 миллиард манетозь вуиз. Кызьы вераз бюджетъя но коньдон кусыпъёсъя ялан ужась ёрилэн кивалтӥсез Софья Широбокова, табере бюджет чотын ужасьёслы будэтэм уждун тырыны коньдон тырмыт чакламын. Та мугъёслы ог 3,5 миллиард манет кутӥськоз на. Ватсаса 300 миллион манет лэземын муниципал кылдытэтъёслы. 100 миллион манет сётыны чакламын газификация программаысь ужрадъёслы. Гурт улӥсьёслы туннэ одӥгез самой шуггес, китысь, а мар-а, ужпум луэ газификация именно. Ну, хотя асьмеос в начале года вераським вал, что 300 миллионозь вуттом арлы быдэ. Но туэ пока со сумма ӧвӧл, только пока 100-озь вуттыны ӧй дело. 100 миллион. Ну, берлогес, а мар-а, адӟом ини, кинлы кӧня, но 15 ёрос басьтоз со уксёез. 19-тӥ сессиын ик юнматэмын вуоно арлы бюджетэз кылдытонлэн аспӧртэмлыкез сярысь кат. Соя шаермы коньдэтсэ куинь арлы чакланлэсь огдырлы куштӥськоз. 2016-тӥ арлы бюджет одӥг арлы гинэ учкемын луоз на. Солэсь ӵектоссэ Кун Кенеше возьмало ни коньывуонлэн шораз. Светлана Пикулева, Александр Широбоков, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Кун Кенешысь кык депутат мандат бушаз. Глазов карлы тӧрое быръемен валче элькун парламентысь кошкиз «Единая Россия» фракцилэн ёзчиез Олег Бекмеметьев. ЛДПР фракцилэн кивалтӥсез Дмитрий Кулешов Ижкар думае ужаны выжиз. Депутат мандатэныз люкиськемезлэсь азьвыл со журналистъёсын пумиськылӥз. Кун Кенешын пӧртэм фракциос куспын пайдалыко ужанэз радъяны удалтӥз, шуиз Дмитрий Кулешов. Туннэ элькун парламентын котькуд малпанэз кыло. Ижкар дума сярысь озьы вераны уг луы. Шоркарлэн администрацияз коррупциен герӟаськем йыръыжъёс шараяськыло. Тросэз ужпумъёс уг сэрттӥсько-пертчисько зэмос кивалтӥсь ӧвӧлэн. Дмитрий Кулешов оске, выль интыын но тӧрлыкен ваче вераськон пӧрмоз шуыса. Кун Кенеше солэн интыяз лыктоз Геннадий Зарубежнов. Нош фракциен кивалтонын воштоз Тимур Ягофаров. Удмуртиын элькун интернат юртъёсы 106 мурт черодын сылэ. Россиын та лыдпус 600-озь вуэ. Озьы ик уноез сыӵе юртъёс рос-прос выльдонэз кулэ каро. Со сярысь туннэ журналистъёслы ивортӥз мерлыко ужпумъёсъя, демография но семья политикая министр Ольга Карепанова. Черодъёсын герӟаськем ужпумез сэрттон-пертчон куд-ог амалъёс шаерамы туннэ нуналлы чакламын ини. Алнаш черкогуртын 100 интылы выль юрт пуктон сярысь вераськон мынэ. Чакламъёсъя, со мерлыко программа улсын софинансирование амалэн ӝутӥськоз. Ӝыныез уксё кутэмын луоз пенсиосъя фондысь, ӝыныез элькун коньдэтысь. Эшшо одӥг юрт пуктон сярысь вераськемын уж бергатӥсьёсты кыскыса. Кытчы ӝутозы сое, али тодмо ӧвӧл на. Яке Ижкарысь арлыдоослэн интернатсы вӧзы, яке Нагорные. Саклык арлыдоослы. Грах ёросысь Пуклё школаысь пиналъёс арлы быдэ сӥзьыл огназы улӥсь пересьёс доры юрттӥськыны вуыло. Бакчазэс гудо, ӵужисько, кыед пазяло. Уж пиналъёсты уг кышкаты. Пиналъёс кӧня ке отрядъёслы люкиськемын, котькудӥз аслаз гуртаз улӥсь арлыдоослы юрттӥське. Али нылъёс Пуклё гуртысь кышномурт доры мыно. Сьӧразы лопата басьтӥзы, уг на ке но тодо, кыӵе-мар уж сётозы, мултэс уз луы. Мынӥськом, ну, тодӥськом ведь, кин ни татын огназ улэ. Соос доры мынӥськом, соослы юрттӥськом. Ну, соос верало, мар соослы ужано. Ми юрттӥськиськом. Со арын ветлӥм, та арын но табере ветлӥськом. Пиналъёс лыктэмзы сярысь азьвылгес ивортӥзы вал ни, уж мед дасялозы шуыса. Туннэ сад-бакчаын кыед пазяны кемдӥз. Нылъёс секыт ужлэсь уг палэнско, валтӥсез — юрттэт сётон. Арлыдоосты уженыд шумпоттӥд ке, ужпум быдэстэмын. Шумпотӥськом, конечно. Бо пенсиын мон туж кема ӧвӧл али но, лыктыло. Огнам улӥсько шуса, мар-а, лыкто. Бо гужем уж уногес луэ, так-то лыкто ке, отказать уг кариськы. Арлыдоослы юрттон пуклё школаын сям луиз ни. Котькуд аре пиналъёс отрядъёслы люкисько, юрттэтлы кулэяськисьёсты быръё, утчало. Сентябрь толэзе кутске милям арлыдоослы акция. Кудаз ке пырисько милям школаысь пиналъёс но, бадӟым классын дышетӥськисьёс. Туэ тани ми тоже малпамы, озьы ик ветломы шуса, одӥген улӥсьёс доры, пересь песянайёс, песятайёс доры мынӥськомы. Котькыӵе куазь мед луоз, кыӵе уж быдэсъян куро, сыӵе ужъёс ик лэсьто нылпиосмы. Сӥзьыл сяна, нылпиос гужем но арлыдоос доры вуылыны тыршо. Уж соку уката ик трос, нош дэри но лымыё куазен арлыдоосты витё школа юртын. Соос понна нимысьтыз сӥлы карон ужрадъёс ортчытъяло. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылпи садлы юртъёсты тупатъяса, выльёссы лэсьтон сярысь кык поллы дунтэмгес усёз. Та пумысен вераськон мынӥз Элькун кивалтэтын ортчем кенешонын. Кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Андрей Кузнецов верамъя, вить юртъёсты выльдыса, 720 инты усьтыны луоз. Одӥг пиналлы инты усьтон 390 сюрс манет тыр лыдъямын. Озьы ке но, выль садик лэсьтон сярысь со кык поллы дунтэмгес. Кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев со юртъёсты тупатъян ужъёслы Элькунлэн вуоно арлы бюджетысьтыз уксё висъяны программае пыртыны косӥз. Туэ 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын нылпи садэ черодъёс быдтэмын луозы. Ар пумозь эшшо кӧня ке нылпи садъёс усьтӥськозы на. Озьы Россия Президентэн 2016-тӥ арозь черодъёсты быдтон ужпум быдэстэмын луоз. Нош 3 аресозь пиналъёс пӧлын черодъёс бадӟымесь на. Матысь аре та ужпумез сэрттон-пертчонлы бадӟым саклык висъяськоз. Соин ик вуж юртъёсты тупатъялозы-выльдозы. Со сяна, частной нылпи садъёсты азинтыны чакламын. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль улонниосы выжтонлы туэ 800 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъяны луоз. Программа улонэ пыӵаса финансирование амалъя. Федерал бюджетысь 380 миллион висъяськоз, кылемез ватсаськоз Элькун коньдэтысь. Туэ 13 муниципал кылдытэтъёс ӵектосэ пырисько. Соосын 8 толэзь ӵоже 470 миллион манет тыр лэсьтӥськон ужъёслы контрактъёс гожтэмын. Программа улонэ пыӵаны кутскем дырысен 210 коркаосын улӥсьёс выль юртъёсы выжтэмын. 2017-тӥ арозь эшшо 9000 пала семьяос корка пырон ортчытозы на. «Ветхое жильё» программа улсын улоннизэс выльдыны мылкыд каризы вал Дэбес черкогуртысь Литовской урамысь трос квартираё юртын улӥсьёс но. Но соосты сюлэмшугъяськытӥсь ужпумез сэрттыны-пертчыны матысь дыре луонлык ӧвӧл. Малы, тодӥз Анастасия Тутаева. Вот такая труха полностью, вот эти два бревна, вот оно, пусто. Коркалэн кык корез гинэ сисьмемын шуид ке, номыр сярысь ӧд вералоз. Тани-тани син азяд ваньмыз куашкалоз кадь. Нуналысь нуналэ фундамент сылме, выж но тубат пулъёс кырыжесь. Тупатъя-лэсьты, пайдаез ӧвӧл. Югдурез лэчытоме ошмес. Шӧдтэк шорысь со мурӝол улысь потыны кутскем. Вон из-под стойки прямо у нас ключ бьёт под стойкой, вон там за ящиком. Вот канава. Везде у нас болото. У нас вот везде вода. Вот тротуар у нас. Вот, видите, что делается? Вот. Всё, везде кругом вода. Светлана Лобанова сяна, та коркан куинь егит семья улэ. Андреевъёслэн куать нылпиоссы. Кыкез школае ветло, мукетъёсыз воксё пичиесь. Анайзылэн, Олеся Андреевалэн, верамезъя, берло дыре татын улыны кышкытгес но кышкытгес луэ. Ремонт лэсьтон дырез юнме быдтонлы пӧрме. Бордоръёс кечырско но пурысьтало, толалтэ еӟекто, вӧлдэтысь ву вия. Гурез эстэмлэн пайдаез но трос ӧвӧл, пиналъёс висемысь уг дугдыло. Купили мы его в 2013 году, так, в августе месяце. Живём уже, считай, третий год. Дома холодно, сырость, слякость. Вещи все сырые, спать невозможно. На материнский капитал купили, потому что негде было жить, надо было что-то делать. 16 ар талэсь азьло корка 65 процентлы куашкан калэ вуэмын ни вылэм. Кытчы учкизы кивалтӥсьёс анай капиталэн таӵе коркаез басьтыны лэзьыкузы, али ке но валантэм. Дети играют там, у меня всё скачет. Подпорки вот сделала, вот, вон подпорка у меня стоит. Чтобы матницы-то не упали, чтобы потолок-то вот. Видите, поставила куда. И вон, вчера, позавчера это я приколотила уже. Потому что трещит, невозможно, трещит всё. Янгышасьёслэсь быжъёссэс утчаны бер ни. Аръёс куспын патеръёсын трос кузёос вошъяськизы. Одӥгез но соос пӧлысь улонниез тупатон-выльдон программае пыртон понна кагазъёс люканы ӧвӧл басьтӥськылэм. Выль кузёос документъёсты кылем аре гинэ люказы. Али корка куашкан калэ вуэм чотэ пыртэмын. Милям программа вал до 12-го года, до 1 января. Кин улӥсьёс многоквартирной коркаосын заявление сётӥзы, со вань программаез ми быдэстӥмы. И али мукет программа делалоз только ветхое аварийное жильё, переселение и ремонт только 17-го года. Заявление гожтысалзы ке со улӥсьёс, со программае пыртысалмы, и соослэн выль юртсы кылдысал ини. Езъёсын, пыкетъёсын но кортъёсын кышъям юртын улӥсьёс кема дыр ӵоже выль улонние выжыны уз на быгатэ. Вуоноез программа 2017-тӥ арысен гинэ ужзэ мытоз. Матысь аръёсы бюджетын соослы юрттыны уксё висъямын ӧвӧл. Таӵе югдуре шедёнтэм вылысь кивалтӥсьёс мукет собственникъёсты сак кариськыны косо. Ӵапак али муниципал ёзэтъёс трос патеро вужмем коркаослэсь выль списокъёссэс кылдыто. Отчы шедён понна кузёослы дырыз дыръя документъёсты ваёно. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ваньбуретлы вытъёсты тырон дыр йылпумъяське. Берпуметӥез нунал — 1-тӥ коньывуон. Та дырозь улон юртъёслэн но квартираослэн, музъем кесэгъёслэн но транспортлэн кузёоссы налогъёссэс одно ик тырыны кулэ ни. Вытъёсъя ёзъёсын тыршись ӧнерчиос ало: уведомленилэн вуымтэез адямиез кыл кутонлэсь уг мозмыты. Дыр вань на юан-веранъёссы кылдэм муртъёслы вытъёсъя инспекцие лыктоно. Отын налоглы квитанциез ог минутскын сётозы. Банкын сяна, тыриськыны луэ интернет пыр но. Вытъёсъя федерал службалэн сайтаз котькуд адямилэн аслаз кабинетэз вань. Сое усьтыны курыса, паспортэн улон интыя налог инспекцие вазиськоно. Выжыкылъёсысь геройёслэн улосвыл куспо фестивальзы туэ Ижкарын сӥё-дано усьтӥськоз. Чакламъёсъя, солы кутскон сётэмын луоз 15-тӥ толсуре. Собере ини фестиваль Шарканэ, Тол Бабайлэн резиденцияз выжоз. Отын нырысетӥез Выль ар кыз ӝуатскоз. Выжыкылъёсысь геройёслэн фестивальзы туэ ньылетӥзэ радъяськоз ини. Празднике лыктыны мылкыд каремзэс вераз ни Великий Устюгысь Дед Мороз. Со сяна, вуозы на Татарстанысь Кыш Бабай, Кировысь Кикимора. Фестивале пыриськыло шаерамы ортчылӥсь гурт шудонъёслэн тодметъёссы. Тол Бабаен ӵошен соос чиборъё тылъёс ӝуатозы. Нылпиослы но, быдэ вуэмъёслы но праздник мылкыд, выжыкыл кузьмалозы. Куазь сярысь. Удмурт гидрометеоцентрысь ӧнерчиослэн верамзыя, туннэ шаерамы берпуметӥ шуныт нунал вал. Ӵуказе ини шуныт куазь интызэ сётоз кезьыт омырлы. Ӵуказе ини шаерамы лек зоръёсын кезьыт тӧлъёс вуозы, термометръёс 10-12 градусозь гинэ шуныт возьматозы. Шутэтскон нуналъёсы пилемо улоз, температура нуназе 5-10 градусозь шуныт уз возиськы. Озьыен, шуныт дӥсяське, кезьытъёслы эн сётске. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.